Shvngbe gà svng pàmvrá deni vrá tiqkvt tashì lúnlv́m gvray mungkà, Mako dvbùshà mungkà 11 tut, 11 cì kèní 26 cì høq tashàì nø pvlaqcè nònggùn lushìlv́m wàí. Nv̀mgwè tø̀ng mvtánò we, Yesu nø Yerusalem wamà svng tuq ráì nø, nònggø̀m tìng nø vdòng svng gòngá mì, gùl hømhøm shvngbe svng àngí yà ngò dá ngí. Dørø̀m høq atnà rvt 12 pè nvng tiqdø, àng nø Betani mvrìng svng dìá mì. Mèpvngni angmaq nø Betani mvrìng kèní dì ráì dvgvp Yesu svríshì lóngì. Vrúm yv́ng angcvp pǿn we nv̀mgwè tiqtø̀ng svng yv̄ng bǿà nø, wetø̀ng taq angshí tiqchv̀ngchv̀ng shíe má wa yv́ng nvng dìe. Weyv́ng tuqá mì nìnø nv̀mgwè zí rvtø̀ mø̀í rvt angcvp wa mø̀í nì pà gø mvyv̀ngò. Wervt àngí wetø̀ng svng akvt kèní kokaq tiq gǿí gø nà yv́ng kèní angshí laq mvlúnv̄m dá rò a lòe. Wekà nø ang koqcv́nrìí gø táòe. Angmaq Yerusalem yv́ng tuq ráì nø, àng nø nònggø̀m tìng nø vdòng svng gòng nø, weyv́ng wulaq washì rì svng lù ngò nø, gø̀msòng cheshì rì nvng kàø̀ nvmkerì angmaq rúngrà rì ngaqòe. Vrá àngí nònggø̀m tìng nø wv́ng vdòng svng pà dvrè tiqpv̀n gø shvlē màdvzá rò. Àngí angmaq svng shvngøt nò nø, ngà chø̀m nø vsvng tiqcì í dv́ngte dvpvt júrøt chø̀m wa tǿ ràe wa nø, vrū yv̀ngà we mø̀í ma? Íwe namaqí nø ngà chø̀m svng tv̄llv́m rì àng dv̄ngle í dvzv́r bǿshà a lòe. Shvrúngshú vjì rì nvng dvrá svrarìí tá bǿà nìnø, àng svng shvtlv́m tvrà láòe. Ínìgø vsvng luksukrì nø àng shvngøt kà svng dá dv̀ng wa rvt angmaq nø Yesu svng svre e. Nv̀mdø ráì ke Yesu nvng koqcv́nrì nø wamà kèní búngá mì. Mèpvng shá ngí angmaq léshì ráì ke nv̀mgwè tø̀ng nø àngrø̄ kèní shúngvp mì we angmaqí yv̀ng bǿà. Wekvt Piterí dvdvm rǿn daqà nø àng svng, Rabbi á, kú, nàí mètv́nvpmà nv̀mgwè tø̀ng nø shúngvp mì a lòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø, gvray kaq èkv́mnøng. Ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni yamvrù svng nà cérshì nø, tìnúng vdùng svng dègøpshìvm a lò sórí nøt vdòng vní nøt mànøtshaq kadø shø̀nò wedøni í ràe wa kv́m we vsvng kaq gǿ ínìgø wegǿ dvpvt nø àngí shø̀n bǿà døni bø̀nā lú ngòe. Wervtnø ngàí v̄lvt nìni namaqí vjú èrøtnøng kvt èrøtshìnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿngà wa èkv́mnøng kèní nø èlún daqnønge. Namaq èripnøng sórí vjú èrøtnøng dvgvp muqlàng taqlvp mø v̄l we nvpèí gø namaqí èlénøng rì svng chutnalv́m rvt namaqí nø vsvng tiq gǿgǿ nvng nøt nvyv̀ngkénøng we v̄l nìnø èchutnanøng. Íwe vsvng kaq namaqí mèchutnanøng nìnø muqlàng taqlvp mø v̄l pè vpèí gø namaqí nàlénøng we mvrà svng mèchutna daqnønge a lòe. Mungkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnā mvchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.